Curso bíblico. La oración Padre Nuestro. Pura sunra ba yawan Aisa. La oración Padre Nuestro. Pura sunra ba yawan Aisa. Se encuentra en la Biblia, Baibil ra prawi sa. en la parte del Nuevo Testamento, Lâ Raya ulbi sakan ra. en el Evangelio según Mateo, Matiu wauhkataya. capítulo 6, Saptika 6. versículos 9 al 13, Bara borska 9 bara 13. y también en el Evangelio según Lucas, Smalkanka wala Luk wauhkataya ra. capítulo 11, Saptika 11. versículos 2 al 4. Bara borska 2 bara 4. Escuchamos. Wan wals. Y aconteció Maisa pakan. que estando Jesús orando en un lugar, Jisas ba ai pura suni kan plis kum ra. cuando terminó, Bara tnata alkan taim, le dijo uno de sus discípulos: Bara disaipil nani kum mita taki naku win: Señor, Dawan, enséñanos a orar. Wan mariks nahki wan pura sunaia ba. Y Jesús les dijo: Bara Jisas bila: Cuando orareis, decid: Man nani puram sunisma taim naku wis: Padre nuestro Aisa yawan, que estás en los cielos, heven purara sma ba, santificado sea tu nombre. Ninam holikira ba. Venga tu reino. Yawan nani ra bal. Hágase tu voluntad, Man kupiam laka ba wan dauks. así en la tierra An baku bamna tasba ra. como en el cielo. Bara heven ra baku. El pan nuestro de cada día, Yu bani britka ba. dánoslo hoy. Naiwa wans. Y perdónanos nuestros pecados, Padin wan muns wan saurka nani ba sin. porque también nosotros perdonamos Kan bara yang nani sin padin muni banghwisna. a todos los que nos deben. An ya ya truskira nani ba ra sin. Y no nos metas en tentación, An wan trai kaikaikan ra sin wan brih wan dingkpara. mas líbranos del mal. Saurka ba wina sin dakbi wan saks. Porque tuyo es el reino, Kan man yawan wal heven prana. y el poder, Bara karnika. y la gloria, An bara prana ba. por los siglos de los siglos. Bara ban kaia ra ban. Amén. Amen. Cuando los discípulos estaban viendo Bara disaipil nani bahara kaiki kan. cómo Jesús estaba orando, Jisas nahki ai pura suni kan ba. les dio deseo y pasión An witin nani sin yaban kan lukanka ba baku kaia. de aprender a orar así como Jesús. Lan takaia Jisas ai pura suni ba baku. Ellos querían tener esa misma relación An witin nani want kan sin sat baku aisi kaia. de amor y de confianza, Latwanka laka an baku pali luki kan sin. una comunión íntima con Dios. An baha lukanka ba baku Dawan wal kaia kan. Pues los discípulos pidieron a Jesús: Bara disaipil nani mita Jisas ra baku makaban: Señor, enséñanos cómo orar. Dawan, ai mariks yawan nahki wan pura sunaia ba. La enseñanza de la oración del Padre Nuestro Bara pura sunra makaban Aisa yawan. era para los discípulos de Jesús. Baha ba Jisas disaipilka nani kan. Ahora es para todos los cristianos. Nanara lika baha ba kristian ul dukia sa. Vamos a hablar Kaisa aisaia sobre todas las oraciones en el Padre Nuestro. pura sunanka ba sut yawan Aisa. Empezamos con la frase Kaisa ta krikanka ba wal. Padre Nuestro. Aisa yawan. Dios ha creado a todos los hombres, Dawan waitna nani paskan ba sut. pero no todos los hombres son hijos de Dios. Kuna waitna nani sut ba Dawan luhpia apia sa. Y no todos pueden llamar a Dios Jehová su Padre. An sut ba sip apia sa ai luhpia baku ai Dawanka lukaia. Los que reciben a Jesucristo como su Señor y Salvador, Ya ya Dawan briram, Aisikam Gâd swaki sasakra baku briram sa kaka, solo ellos son hijos de Dios. Witin nani lika Aisa Gâd luhpia sa. Porque el que niega al Hijo de Dios, Ya ai Aisa Gâd Luhpia ra want apia takisa kaka, a Jesucristo, An Jisas Kraist ra. este tampoco tiene a Dios Padre. An witin sin brisa Aisa Gâd. Por esto, An baha mita, solo los cristianos kristian nani baman lika pueden llamar a Dios Jehová Padre. sip sa winaia Aisa Gâd luhpia. Un cristiano Kristian kum ba nunca jamás está botado. sip apia pali sa swiaia. Un cristiano nunca Kristian kum ba sip apia sa Está huérfano o hijo no querido. Ba witin ba rau sin apia sa ai luhpia baku kulkaia. Un cristiano tiene padre. Kristian kum ba ai aisa brisa. Padre Dios que le ama. Aisa Dawan ba want sa. Padre Dios que le quiere. Aisa Dawan ba want sa. Padre Dios que se preocupa. Aisa Dawan ba lukisa man dukiamra. Padre Dios que siempre está presente. Aisa Dawan ba man wal ba ban sa. Padre Dios que nunca está lejos, Aisa Dawan ba man wina saitra takras sa. mas siempre con nosotros, Ban kaiara ban sa yawan wal. en cualquier lugar Ani pliskara wama. y en cualquier circunstancia. An man ansa pliskara wama sin. La palabra nuestro Yawan bila ba, en la oración Padre Nuestro pura sunankara Aisa yawan, significa también an baha ba sin rait, que nuestro Padre kan wan Aisa ba tiene muchos hijos uba luhpia ailal brisa, y nosotros tenemos an yawan sin brisa, muchos hermanos en Cristo. wan muihni ailal brisa Dawan luhpia. Padre nuestro que estás en los cielos. Aisa Gâd heben ra sma ba. Los cielos representan Heben ra ba wan marikisa, el más altísimo lugar de todo. kau diara purara bara ba wina. Es el lugar de dominio y de poder. An baha ba wina karnika aiska yawan ra blikisa. De allá, An baha wina, de los cielos, heben wina, el Padre observa a todo el mundo. Aisa ba diara ul wan kaikisa. Y los problemas que son grandes para nosotros Wan trabilka tara nani bri ba, no se ven grandes del cielo. heben ra lika baha ba tara kaikras sa. Dios puede resolver el problema más grande Dawan ba wan wapnika daukisa wan trabilka kau tara ba. o la dificultad más grande, O man trabilkam patkam kau tara kaka. porque Dios reina desde el cielo Dawan ba sika heben prana ra bara ba. y tiene autoridad en todo. Witin diara sut ra karnika brisa. Dios tiene autoridad en el cielo, Dawan ba heben ra karnika bri ba, en la tierra tasba ra, y debajo de la tierra. an tasba munhtara sin. Dios tiene autoridad soberana Dawan ba karnika diara sut ra brisa, sobre el reino de las tinieblas, bara mukus purara bara sin. porque él también Kan witin sin tiene autoridad sobre el diablo. karnika brisa Setan mapara. Imagínese a Dios, Man luki kaiks Dawan ra, el que creó toda la tierra y el cielo, heben bara tasba ul paskan ba, las estrellas, bara slilma nani, los planetas, bara mukus nani kaikisma ba, la luna y el sol. bara kati bara lapta. Dios no solo lo creó, Dawan baha baman daukras kan. él también lo sostiene en sus movimientos. An witin nikwanka nani ul ba baha ba yan daukisa. Si él puede hacer todo esto, An witin sip sa baha ul ba daukan, también puede ayudarte a ti an man ra sin baku help mai munaia sin sip sa, en todo lo que tú necesitas. an man nitkam sut ba. Padre nuestro, Aisa yawan, que estás en los cielos, heben purara sma ba, santificado sea tu nombre. Yamni win kaiks man ninam hulikira ra. En el nombre de Dios Dawan nina ra hay gloria, prana bara sa, hay vida, an rayaka bara sa, hay amor, an latwanka laka, hay poder. an karnika. Asimismo, an baku sin, en el nombre de Jesucristo, Jisas Kraist nina ra, tenemos que usar el nombre de Dios con respeto, yawan sin yus munaia sa Jisas Kraist nina ba bawan laka ba wal, con santo temor, ninam ba tara sa, con pureza, an karnika brisa, santidad y honor, an huli lakara. Así como lo usamos en nuestra boca, An baku wan bila ni yus muni ba, que así sea santificado en nuestros corazones an baku wan solkara sin huli laka ba, y en nuestros pensamientos y hechos. an wan lukankara sin an baku daukan kabia. Padre nuestro, Aisa yawan, que estás en los cielos, heben prana ra sma ba, santificado sea tu nombre. ninam hulikira ba. Venga tu reino. Yang nani ra bal. El reino de Dios Heben prana ba ya está entre nosotros, yawan nani wal sa. Pero nosotros deseamos, kuna yawan wibia, que esté en toda la tierra, naha tasba ul na, y para toda la gente. bara upla ul dukia. Dios es el rey, Dawan ba king sa. Y su reino se extenderá en cada rincón del mundo. Bara ai prana ba sin ani ani skinka ul ra ba blikisa. Si oramos así, an baku wan pura sunbia sa kaka, venga tu reino, yawan ra bal, pues nosotros mismos an yawan nani sim sat, somos responsables kan yawan sin sip sa, de predicar el evangelio Dawan bila na smalkaia, y así extender an baku sin, el reino de Dios entre la gente. Bara Dawan blisinka ba upla nani purara sa. Padre nuestro, Da, Aisa yawan, que estás en los cielos, heven prana ra sma ba, santificado sea tu nombre. Ninam holikira ba. Venga tu reino, ninam holikira ba. Hágase tu voluntad, man kupiam laka ba wan dauks. En el cielo está la perfecta voluntad de Dios. Bara heven ra ba sin man kupiam laka ba kabia. Allí la voluntad de Dios an baha wina Dawan man kupiam laka, está preparada antes de la fundación del mundo. Man pat ridi daukram kan kau tasba paskras ra. La voluntad divina y perfecta man kupiam laka yamni ba mata, para cada persona, upla banira, para las tribus, bara nesan satka, pueblos, bara tawan nani, y para todas las naciones. Bara tasba aiskara. Si nosotros hacemos la voluntad de Dios yawan man Dawan kupia laka daukbia sa kaka, en nuestras propias vidas, an wan rayakara, así se cumple la perfecta voluntad de Dios an baha ba baku Dawan kupia laka daukan kabia. Con la historia de su nación an man tawankam dukiara sin, y de las naciones en todo el mundo. An tasba aiska dukiara sin. Es la pasión en nuestro corazón baha ba wan solkara dimi yus wan aisisa, que se cumpla la perfecta voluntad de Dios, kan baha ba Dawan bila ba cumplir munbia. Así como está en el cielo, an heven ra ba baku, que se cumpla en la tierra, bila ba baha kat yus munbia. Que todo pase en la manera an natka sat ra lubia, y en el tiempo, an taimka nani, así como lo quiere Dios. An Dawan ba baku want sa. Dijo el rey David: King David ba naku aisan: Me deleito en hacer tu voluntad, yang want sna man kupiam laka ba daukaia. Dios mío, da, yang Dawanki. Padre nuestro, Aisa yawan, que estás en los cielos, heven prana ra sma ba, santificado sea tu nombre. Ninam holikira ba. Venga tu reino, ninam holikira ba. Hágase tu voluntad, kupiam laka ba wan dauks, así en la tierra como en el cielo. Bara tasba ra heven ra baku. La perfecta voluntad de Dios bara Dawan kupia laka bamna, es que cada persona sea salva. Upla sut ba baku kumika swakwi takbia. Repito, kli aisisna: la perfecta voluntad de Dios Dawan ai kupia laka ba bamna, es que cada persona sea salva, upla sut ba swakwi takan kabia. Que toda la gente sea sana, an upla sut ba siknis trabilka nani apu kabia. Libre del mal, saurka wina pri takan. Libre del pecado, saurka wina sin swakwi takan. Libre de los vicios, bisyu nani satka wina sin pri sma. De drogas y alcohol, droga bara rum nani satka wina sin. Felices, pri laka. Benditos, blisin laka. En el cielo, bara heven ra. Toda la gente está salva. Bara uplika nani sut ba swakwan sa. En el cielo, bara heven ra. No hay pecadores allá. Bara lika upla mistikkira nani kumi sin apu sa. No hay enfermos allá. Bara lika sikniskira kumi sin apu sa. No hay sufrimiento. Bara lika inanka apu sa. En el cielo no hay miseria. Heven ra lika nina aisan laka sin apu. No hay pleitos. Unsaban sin apu. No hay mentiras. Kunin sin apu. No hay engaños. Bara lika kunin laka satka kum sin apu. En el cielo no hay dolores. Heven ra lika klauhanka kum sin apu. No hay enfermedades. Siknis satka sin apu. No hay deudas. Bara lika traskira apu. No hay odio. Bara lika upla ra walkam ra bahki kulkan apu. No hay envidia allá en el cielo. Bara lika walkam ra saura kulkan kum sin apu. Ahí todos son felices. Bara lika sut ba lilia baman sa. En la presencia de Dios Padre y Jesucristo. Dawan Jisas mawan ra. Y toda la gente allá Upla sut ba bahara ba. se ama uno con otro. Nina ba wisa wala bara walka nani ba sin. Pues así como la perfecta voluntad de Dios An baha ba sika Dawan kupia laka sa bamna. está en el cielo, Heven ra bara sa. oramos que así esté en la tierra, An baku wan pura sunaia tasba ra ba sin baku. en todos los lugares Tasba nani sut ra witin taukan. donde está el reino de Dios, An heven prana ra bara sin. donde reina Jesucristo. King Jisas Kraist king aimaki ba. Que los pecadores sean salvos, Kan patkira nani sut ba swakwi takbia. libres, Pri sa. sanados, Rawan sa. felices, Lilia sa. benditos, Blesin ra sa. que la gente se ame Ka upla sut ba mamyunbia. y juntos adoren a Dios Padre An aikuki kumi wan Aisa Gâd ra mayunaia sa. y a Jesucristo el Señor. An Jisas Kraist wan kingka ra sin. Padre nuestro, Aisa yawan, que estás en los cielos, heven prana ra sma ba. santificado sea tu nombre. Ninam holikira ba. Venga tu reino. Yawan ra bal. Hágase tu voluntad, Man kupiam laka ba wan dauks. así en la tierra como en el cielo. Heven ra baku, tasba ra baku. El pan nuestro de cada día, Pyu bani britka ba yawan ra. dánoslo hoy. Naiwa wans. Uno de los nombres de Dios Dawan nina satka kum bara ba. es Jehová Jireh. Baha ba Jehová Jireh. Y esto significa: An naha ba wisa, Jehová proveerá. Dawan ba blis mai munbia. Jehová proveedor. Dawan ba blis wan munaia sa. No se trata solo de la comida diaria, Baha ba pyu bani pata nani tanka baman lika apia. sino de todas nuestras necesidades. Yawan nani nitka nani sut ba dukiara lika. Jehová proveerá en todo lo que necesitamos, Dawan ba blis mai munbia man nitkam nani sut ba dukiara. que no nos falte nada. An diara nitka nani apu kama. Solo que algunas veces Pyu nani kum ra, no es como nosotros queremos na yawan want baku ba lika apia. y en el tiempo cuando nosotros queremos. An yawan nani pyu nani kum ra nitka taki ba baku sin apia. Por ejemplo, Wan wals. pides pan y recibes frijoles, Man brit makama, man bins brima apia. pero es también comida diaria. An baha ba pyu bani pata kum sa. Pides tener bebé Man tuktan want makama sa kaka. y Dios no te lo da cuando tú lo pides, Dawan man ra sip maikbia apia, kan man makabisma dukia ba. pero Dios te lo da en el tiempo perfecto, Dawan ba maikbia witin ai taimka ai awarka ra. según Él mismo, An witin pali sin. y mucho más. An kau sin. Dice la Biblia Baibil ra wisa, que Dios no nos da pan Dawan ba brit wankras sa, solo para comer nosotros, yawan nani piaia baman dukiara, sino también an baha sin, para que nosotros podamos compartirlo con otros. wan walka nani ra aikuki ser muni pibia dukiara. Y también dice Jesús An Jisas bila wisa, que no solo de pan vivimos, yawan brit wina baman raya iwbia apia, sino de toda palabra que sale de la boca de Dios. an wan bila wina Dawan sturka nani bal taki ba lika. Cada día Dios tiene para ti palabra de consolación, Pyu nani banira Dawan bila ba, bila mana bal taki ba maisa nihkanka sa. de sabiduría, An sins laka. de gracia, An tingki laka. palabra de ánimo y de fe. An bila bal takisa lilia laka an kasak turka nani. Pues hay que recibir cada día An baha ba pyu bani man bri kaia sma. la palabra de Dios Dawan bila ba. y tener comunión con Él cada día. An witin wal aisi kaia sma pyu banira. Dánoslo hoy significa también Wans naiwa deka ba sin. para que no nos afanemos el día de mañana. Yawan yauhka dukiara lukbia apia dukiara. Lo importante es hoy. An nitka rait want ba naiwa. Ayer ya pasó. Nauhwala ba pat luan. El mañana nadie lo conoce. Yauhka ba dia kabia wan tanka briras. Dádnoslo hoy. Naiwa wanks. Padre nuestro. Aisa yawan. Que estás en los cielos. Heven pranara sma ba. Santificado sea tu nombre. Ninam hulikira ba. Venga tu reino. Yawan ra bal. Hágase tu voluntad. Kupiam laka ba wan dauks. Así en la tierra como en el cielo. Heven ra an tasba ra ba baku. El pan nuestro de cada día. An yawan piu bani britka ba. Dánoslo hoy. Naiwa wanks. Y perdónanos nuestros pecados. Padin wan muns wan mistikka nani ba. Dice la Biblia. Baibil ra wisa. Que todos pecamos. Saurka nani sut daukan ba. Y todos necesitamos el perdón de Dios. An wan nitka nani brisa padin laka nani ba. Por esto, si pecamos, an baku sin wan saurka nani ba, no cubrimos nuestro pecado delante de Dios. Dawan mawanra baha ba sip yawan wan briras sa. No nos podemos portar como que no pasó nada. Yawan lukbia apia baha ba diara bahki baku lukbia apia. Aunque nuestra conciencia y el Espíritu Santo, an yawan wan lukanka an wan spiritka ra, nos avisa que hemos estado haciendo algo mal, yawan nu wan munisa yawan ba diara saura dauki ba, no hay que resistirse de venir a Dios. Yawan baha mapara Dawan ra balaia lukpiara. A confesarle el pecado. Wan saurka ba aisi sakaia. Perdónanos nuestros pecados. Padin wan muns wan saurka ba dukiara. Significa que tenemos deseo. Baha ba wisa yawan briaia ba. Y voluntad de ser perdonados. Wan kupia laka kat padin wan munbia. Que deseamos ser limpios y santos. Yawan wibia klin an hulikira sa. Delante de nuestro Padre. Wan Aisa mawanra. Podemos decir limpio de pecados. Yawan wiaia sip sa yawan ba klin sa saurka wina. O libres de deudas. O pri sa tras nani ba wina. O del mal que hacíamos a otros. Yawan saura nani dauki kan ba wala nani ra. Y perdónanos nuestras deudas. An padin wan muns yawan wan traska nani ba dukiara. Ofensas, pecados. An man lukisma saurka nani. Porque también nosotros. An bara yawan nani sim sat. Perdonamos a todos los que nos deben. Padin munan ya ya tras wan bri nani ba ra. Los que nos ofenden, nos hacen mal. Yawan ra wan want apia kaiki kan ba wan saurka nani ba dukiara. Porque también nosotros perdonamos. Kan yawan nani sim sat padin munan. A todos los que nos deben. Yawan nani traskira nani sut ra. Los que nos ofenden, nos hacen mal. Yawan ra saura wan muni ba dukiara. Esto significa que es nuestra voluntad. Baha ba wisa yawan wan kupia laka. Y estamos listos para perdonar. Yawan lika sip sa padin munaia. Perdonar a todos. Diara sut ra padin munaia. Los que nos hicieron. Wan daukan nani ra. O hacen. O daukan. O harán mal. O saura mistik yaban bara sin. Es voluntad de Dios. Baha ba Dawan kupia laka sa. Y también nuestra. An ba wina yawan nani sin. Que perdonemos a todos. Sut ra padin munap. Repito, a todos. Kli mai wisna ul ra. Los que nos deben. Yawan nani traskira ba. Los que nos hacen mal. An saura wan munan ba. Nos maltratan. An want apia wan takan ba. Nos utilizan. Yus wan munan ba. Nos menosprecian. An umpira wan kaikan ba. Nos engañan. An kunin wan munan ba. Y perdónanos nuestros pecados. An padin wan muns wan mistikka ba. Porque también nosotros an ba yawan nani sin perdonamos a todos los que nos deben. Padin munan wan traska nani ba dukiara. Y no nos metas en tentación. An saurka nani ra wan dingkpara. O no nos dejes caer en tentación. An wan kakauhbia ra traika kaikan mapara. Está escrito. Baibil ra ulban sa. Que Dios no tienta a nadie para hacer el mal. Dawan ba upla ra traika kaikras kan saura munaia dukiara. Son nuestros propios deseos de la carne. Baha ba wan wina tara brinka sa. Que nos tientan para hacer el mal. Lukanka sakisa yawan ra saura wan munaia. Estas tentaciones. Baha traika kaikanka ba. Son para nosotros pruebas. Baha ba yawan ra traika kaikanka sa. En las cuales podemos practicar. Yawan nani ba yawan lan takaia sip sa ki. Nuestra fe y fidelidad. Yawan kasakka lukanka an ba wan laka ba. También nosotros mismos. An yawan nani sim sat. Tenemos que estar atentos Ban yawan nani sim sat bila kaikan kaia sa walaia. para que no seamos nosotros Bara yawan lika apia kaia los que tentemos a otras personas a pecar. upla wala ra saura mistikka yabaia. Y perdónanos nuestros pecados, Padin wan muns wan saurka ba. porque también nosotros perdonamos Kan yang nani, yawan sim sat padin munan a todos los que nos deben. trus wan kaia nani sut ba ra. Y no nos metas en tentación, An yawan ra traika kaikan wan brih balbiara. mas líbranos del mal. Saurka ba wina pri wan saks. Si nosotros somos hijos de Dios Padre, An yawan ba Aisa luhpia sa kaka, si le damos honor bawanka laka yabaia. y le santificamos en nuestras vidas, Holikira yabaia wan solka ra. y buscamos su reino y su voluntad, An yawan Dawan, yawan prana ba plikaia sa wan kupia laka ba kat. si le confiamos con nuestro pan diario, Yawan lukbia yu bani britka bri ba. y si perdonamos y pedimos perdón a Él, Yawan padin munbia an makabi kaia padin wan munbia wala ba ra sin. y si no caemos en tentación, Yawan traika kaikan ra kauhbia apia dukiara. podemos pedir con toda la confianza y certeza: Yawan makabaia wan bawanka laka ba wal. Líbranos del mal. Saurka wina pri wan saks. Líbranos del mal significa: Pri wan saks saurka ba wina wi ba. Líbranos del maligno. Saurka plamaika wina dakbi wan saks. Líbranos de lo ofensivo. Saurka nani ba wan kahbi ba wina sin dakbi wan saks. Líbranos de lo dañino. Saurka nani wan sauhki tikaia ba wina sin dakbi wan saks. Líbranos de la destrucción. Wan wina sauhkaia nani ba wina sin pri wan saks. Líbranos de las tempestades. Wan nina blikanka nani ba wina sin pri wan saks. Líbranos de las enfermedades. Siknis nani ba wina sin pri wan saks. Líbranos de las pestes. Wan nina bliki ba wina sin pri wan saks. Líbranos de la culpabilidad. Wan nina bliki ba wina sin, rau wan sauhki nani, yawan ra patkas kan patkira wan kahbi ba wina sin dakbi wan saks. Líbranos del abandono. Ban kaia ra ban baku ba wina sin pri wan saks. Líbranos de la pobreza. Pri wan saks umpira wina. Líbranos de la maldad. Saurka wina sin pri wan saks. Líbranos del vicio. Vicio wina sin pri wan saks. Líbranos de la desesperación. Pri wan saks bila kaikanka apu ba wina. Líbranos de la malicia. Saurka ba wina pri wan saks. Líbranos de lo adúltero. Saurka nani bara ba pana pana brin laka ba wina sin dakbi wan saks. Líbranos de las malas intenciones de otra gente. Upla wala lukanka nani saura wan luki ba wina sin dakbi wan saks. Líbranos del odio. Pri wan saks saura wan luki nani ba wina. Líbranos de la envidia. Pri wan saks upla wala yawan ra misbara wan kaiki ba wina. Líbranos del pecado. Saurka nani ba wina sin dakbi wan saks. Líbranos de la depresión. Silak watla wina sin pri wan saks. Líbranos de la maldición. Upla nani saura wan kahbi wina sin pri wan saks. Líbranos de lo satánico y lo muerto. Setan spiritka, prura spiritka saura nani sin pri wan saks. Líbranos de la brujería. Praptis saura nani taki wina sin pri wan saks. Líbranos del hechizo. Spirit saura, puisin, trik satka nani sin pri wan saks. Líbranos de Satanás y sus demonios. Pri wan saks Setan an spirit saura nani wina sin. Mas Dios, líbranos del mal. Dawan ba baman lika saurka ba wina pri wan sakisa. Porque tuyo es el reino, Kan man ba sika heven prana, y el poder, an karnikam, y la gloria, an mamyunankam, por los siglos de los siglos. ban kaia ra ban. Amén. Amén. Pues esta es la oración Kan naha sika pura sunra na. que nos enseña Jesús, Jisas ba naku lika wan marikisa. nuestro Señor y Maestro. Kan witin ba sika yawan kingka an wan smasmalkrika ba. Podemos orar esta oración en cualquier momento, Yawan sip sa wan pura sunaia ini awar ra. cuando lo necesitamos An yawan nitka bri taim. y cuando es deseo de nuestro corazón. An baha ba wan solka baku makabisa. Podemos utilizar también An yawan sip sa yus munaia sin naku tnatka ra. solo unas partes de esta oración Pis kum bara sa naha pura sunanka na. u orar según como la misma oración nos guíe. O apia sip sa yawan wan pura sunaia, yawan ra ani wan spiritka ra yus munbia ba. Cuidado, Watskam taks. que esta oración completa Naha pura sunra ul ba no se convierta en una rutina vacía, sin vida. sip apia sa diara bahki kli bilak bilak rayaka apu ra yawan wan pura sunaia. Orar esta oración Wan pura sunan naha pura sunanka na. no es para nosotros una obligación, Naha ba wan taibi wan munan tanka lika apia. más bien es un privilegio An naha na lika smalkanka tara kum sa. que tenemos nosotros los hijos de Dios. Kan yawan lika Dawan luhpia sa bamna. Hágalo con toda la libertad, An man pri laka ul wal naha na dauks. en tu propia comunión An man solkam lukankam wal. con nuestro precioso Padre. An yawan wan Aisika karnika holikira ba wal. Amén. Amén.